Oi, pahari samandiai. Oi. Supa tinai dengan ikei channel Lewu Palangka. Hetoh aku sebagai pembicara atau je kareh misek-misek tentang Mama Sultan tuh. Hetoh aku sebagai kameramen sebenarnya. Dan tukang imbing kamera hong channel Lewu Palangka. Tanjaro, manajer itu sebenarnya, manajer ikei. Ya, anggaplah tukang matur-atur, matur kare sosmed segala macam. Iya, tukang imbing kare IG, kare Facebook, kare YouTube kia ya. Hetoh supa dengan Mama Sultan je haru itah gite tuh, je tahi dia itah payah. Haru gitan andau tuh. Iya, tahi dia. Handak 1 nyelu tuh dia maupload video. Tuh kilen ampi kabar Mama Sultan tuh? Ada kabar tuh? Kabar tuh sebenarnya bahalap ih, tapi sebelumnya aku nyapa kawan anu adalah kawan subscriber dan viewer tercinta Lewu Palangka. Terima kasih jadi masubscribe, jadi nonton. Batambah ih ampi subscriber lah. Yo, batambah ih ampi. Walaupun jatun upload video lah. Ya, puji Tuhan batambah ih. Ya. Terima kasih akan uras ah. Mohon maaf amun ikei tahi dia upload, tapi ya kesibukan lah. Kareh tau injelas kan. Ya. Makanya intu video tuh akan menjelaskan lah. Ya. Dan langsung itah lah. Narai sih kesibukan Mama Sultan tuh, handak 8 nyelu, 8 bulan nah? 8 bulan, iya. Amun 8 nyelu, tambah 1 nyelu, malahir jadi kan. Kan nyelu te ya. Ya. Selama 7 sampai 8 bulan tuh, buhen sih jatun maupload video kute? Sebenarnya dia jatun pang dia maupload video. Tege, cuma hindai taupload. Oh, iya, iya, iya. Awi ikei tuh uras deroh, termasuk kru-kru je beken. Termasuk editor kia lah. Ya, termasuk editor. Editor kia deroh. Deroh segala macam kute kan, dari ikei te dia. Are proyek kah, Mama Sultan tuh? Proyek dia kia je jatun, tege kia, tapi kan musim-musim kutuh tuh. Iya. Waduh, kana linggis tuh. Iya. Karena ya jajan bakurik tapi cara meteng kana. Mama Sultan tege proyek dia tuh, selama jatun upload video tuh? Are ara proyek lah. Proyek dia kia je jatun, dia kia je tege. Cuman ada je rima te. Male te masih tege. Cuman tuh proyek bawi kah? Masih te rahasia, rahasia ya, proyek rahasia. Apa jual beli bawi kah? Male te rencana aku handak jual beli tiang listrik, cuma tiang listrik te kan ain pemerintah, ya, aku jual beli kan, ya. Maka wara kute. Madu, handak jual beli ginjal lah. Jatun, baya due ginjal ayu te kan. Rusak ndai lah. Rusak ndai kan tadi, aduh. Ya lah, ya. Sebenarnya dia rusak pang, dia katawa aja, rusak tadi ya. Iya, iya, iya. Cuman kesibukan tege. Kesibukan tege lah. Ya. Bahalap ih aran mun kute, mun je tau ya kare mili kare panginan, kare bari lah. Ya, ulih. Ya, ulih lah. Je katahin tuh kan narai te, amun je katahin corona tuh ya jatun anu proyek tuh. Jatun lah. Tende yo. Oh, awi je musim corona tuh kan. Iya, male te pas dia corona tuh masih hai ih kana ingat tuh. Tuh, bakurik aja ih. Kurik isut ampi lah. Aduh. Aduh lah. Iya nah. Yo, lanjut nih pertanyaan selanjutnya lah. Iya, iya, iya. Tuh, tege subscriber tuh misek. Apakah channel Lewu Palangka tuh bubar kah atau kilen ampi, sehingga ewen tuh penasaran kute. Kakueh lah. Ya, tau dia menjelaskan te? Oh, kute. Kakueh kah kare personil-personil te, kare member te kesah? Oh, member. Iya, member JKT kan. Tege bayar bulanan, ada jadi member. Ya, sebenarnya anu, channel Lewu Palangka tetap tege, masih tege. Dan personilnya pun masih tege uras ah. Cuman wayah tuh kan awi je male te berhubung terakhir ikei upload te tege belah, tengah belah lah kute. 7 bulan yang lalu te lah, ya, terakhir upload te lah. Are, tege beberapa je dinun gawian di luar, tege je beberapa dinun gawian bara sekitaran Palangka Raya tuh kia kan. Iya. Awi je sama handak manyambung pambelum nah. Iya, awi bara YouTube tuh masih jatun tuh berarti lah. Ya, dia, ya menganggap oh masih jatun lah kute. Masih merintis berarti. Masih merintis kan. Ya, berarti itu semua masih tege tuh lah. Masih tege, masih tege. Ya. Tapi masih tege kesibukan masing-masing. Ya, masih tege kesibukan masing-masing, terlebih aku male te sibuk nyanyi. Yo. Aku male te buli luar daerah. Wis, kakueh te? Biasa, murus taluh je beken. Murus taluh je beken male kan. Are je iurus berarti lah. Ya. Yo, te auh lah kawal pahari lah, berarti te masih tege channel Lewu Palangka te. Endau jadi ketun hining helu narai Mama Sultan, berarti masih tege channel Lewu Palangka tuh. Ya, masih tetap tege. Ela khawatir kare subscriber. Tau dia tuh itah handak hining narai Mama Sultan, iye handak bakesah. Kilen ampi sih awal mula channel YouTube Lewu Palangka te terbentuk? Nah, kata dah. Kawan kula tuh handak hining. Iya. Kesah lah. Oh, kesah lah. Tuh. Bakesah te dia panjang. Iya, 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 jamin ya, jamin ya. Iya. Jamin kok. Aku nutung rokok helu lah. Iya, iya, silakan, silakan. Santai itah. Ya. Oh, awal kesah lah. Kawan subscriber, viewer tuh handak hining. Iya. Kawan kula pahari tuh, yo. Sulak ah, channel Lewu Palangka tuh beken Lewu Palangka asal channel. Iya, iya, nah, betul. Gaming sulak ah. Palangka Gaming. Palangka Gaming, ya. Ya, cuman Palangka Gaming te tapi narai kuangku, viewer masih kurang, subscriber masih kurang, jatun je melonjak dengan cepat lah kute. Awi aku te kan masih manggau formasi lah, konsep je bujur lah. Ya, konsep yang benar, konsep je bujur. Video je cocok tuh, kute lah. Ya, Jauh lebih menarik. Tema-tema maksudnya lah. Ya, jadi menarik perhatian viewer lah pokoknya kute kan. Jadi te ya, kute nampa channel limbah game bihin, nampa aku pindah channel review. Nah, mungkin eweh je puji nonton review nilai. Metu te mun dia salah aku sampai nampa review melai Wuling, dalam Wuling. Iya, mobil berarti lah. Ya, dalam mobil. Review mobil, berarti review narai te, tege? Limbah review mobil, aku review kamera kute te kan. Kamera lah. Cuman kamera je murah ya. Ya, iya. Kamera, mare lah mau je kurik-kurik kekahin king tuh. Iya, main berarti. Mungkin mun ketun sampai nonton, jadi ketun payah kan. Iya. Limbah te awal te lah. Ya, awal. Pondasi ya te. Awal ku manggau formula je pas akan YouTube kute te. Nah, jadi te setelah jite harun ku nampa, dia, metu te, video. Metu te aku tege, kebetulan tege aken ke rumah. Yo, Aken Pangalar lah. Iya, dan lu nah. Aken Pangalar. Iya, Aken Pangalar. Barang aku dengan Tambuk, dengan Tambuk Siti. Are kia kabar te Aken Pangalar te, amun nonton video jitu lah. Ya. Maja-maja ike Palangka tuh Aken Pangalar lah. Iya, jite je pertama. Iya, itu pertama, awi jite kan kue tuh rancak hureh kan. Kue Aken Pangalar tuh rancak hureh, lucu. Huang kenyataan tuh puna rajin mangalar kute lah. Ya, rajin mangalar kia, aku mangalar iye, ngalar aku kan. Awi kue bihin te rancak kare busik-busik lah, bangang pas kue bukan nyedot bihin. Iya, kute lah. Oh ya, tuh iye jadi buli. Oh, je ketun bawa mobil nah lo. Ya, ya, mobil. Je mobil te, jite video pertama ike. Metu te kue te miar ih, miar te Palangkaraya tuh, miar di rumah kan. Nah, kebetulan kuangku nampa konten jitu. Nah, video ih coba-coba kute lah. Bermodalkan seadanya ih metu te, untek seadanya berpikir. Pokoknya barangai. Yang penting ngobrol ih kute lah. Yang penting kia pander ih, ya ngobrol, pander biasa kute. Nah, jadi hingga jite te editan lagi masih hindai anu lah. Waduh. Editannya masih biasa-biasa gitu lah. HP kute hapa ku medit, HP metu te ku medit te kan. HP jitu kah? Beken, beken. Oh, beken gitu. Beken, beken. Metu te Vivo, pokoknya kelas metu te, kelas anu lah, kelas je low end kuan uluh ya, kelas bawah. Low end. Kelas bawah. Iya. Nah, kelas bawah, jadi pokoknya pehe pang metu te. Iya. Nah, limbah te, tapi tege disertai Hatalla kia, je semakin meningkat, semakin meningkat, semakin meningkat, kute ya. Puji Tuhan lah sampai wayah tuh masih jadi menjajak 3.000 subscriber kan lumayan. Lumayan kia are. Mungkin isut akan uluh hila luar kanih, tapi akangku te, wow, luar biasa pencapaian jite te. Iya. Mungkin dibandingkan channel je beken, je beken tuh kan 5.000, 500.000, segala macam, 20.000. Nah, cuman menurutku awi aku merintis bara awal te, jite te luar biasa. Ya. Kute lah kesah lah. Berarti te tege masih dia langsung jituh, kute lah, anu tema bara video te lah. Iya, dia. Pokoknya bara kare game, review mobil, ya, semuanya. Review kamera, jadi puji. Jadi puji, jadi puji uras kia. Puji uras ah. Je pander-pander je kilau merimbang-rimbang, harun uluh nonton lah. Iya. Pas merimbang-rimbang isut, kute kan merimbang-rimbang isut. Ya, harun uluh. Kami nonton nanti, nah itu. Awi menghibur kia lah. Ya. Kute awal asal usul lah. Asal usul aja te. Yo, te lah, pahari samandiai, subscriber channel Lewu Palangka. Jite endau auh kuan Mama Sultan bara awal ayu. Awi puna tuh semua channel ayu. Jadi limbas video jite te, iye balaku denganku. Tau dia itah nampa video hapan HP-mu, kameramu, kua. Hapan HP jite ike ngamera te. Yo. Ngedit kia. Nah, aku mengedit ah. Video selanjutnya te. Awi metu te puna jaka tau 5 menit ikau merekam te HP tau belep. Metu te haranan puna balasut. Iya, jite lah. Selanjutnya Mama Sultan, tege je misek subscriber. Bara kueh sih aran Lewu Palangka te, terinspirasi bara kueh te? Aran Lewu Palangka te sebenarnya terinspirasi bara anu, aku tuh biasa isut. Pas ike telu, aku, anu, iye tuh dengan Aken Pangalar nampa syuting guang sungai ngambu te lah, sungai. Padahal Pangaringan. Pangaringan, oh. Ya, Pangaringan. Itu. Nah, hete metu te kia lagi asik-asik bermain jargon-jargon ike, lalu iye mengatakan guang Lewu Palangka. Iya. Nah, bara hete lah aku berpikir, oh, keleh mun nampa aran Lewu, anu, aran channel tuh Lewu Palangka. Nah, kan sebuah anu kia, menarik kuangku. Selain jite kan Lewu Palangka, Palangkaraya kan ibu kota itah, ibu kota Provinsi Kalimantan Tengah. Nah, kuangku bujur tuh nampa kue akan aran channel kue tuh Lewu Palangka. Nah, bara hete sebenarnya awal mula asal muasal channel kue tuh aran Lewu Palangka. Awi video pertama, video kedue te masih aran te beken Lewu Palangka. Ya, beken Lewu Palangka metu te. Je ketelu je tege aran Lewu Palangka te muncul jadi. Ya, aran Lewu Palangka te muncul. Ya, berarti kare kawal pahari uras je subscriber tuh jadi katawan tuh. Bara kueh asal, kilen kok aran Lewu Palangka te. Iya. Nah, jadi itah lanjut tuh. Ya. Sekarang tuh pertanyaan-pertanyaan. Nah, kare personil tuh. Oh, jadi endau lah. Oh jadi, oh, personil jadi tuh. Iya, jadi. Misek personil tuh jadi. Limbas te, nah, tuh je paling penting tuh. Apakah channel jituh tuh kilen ampi sih kelanjutannya? Kelanjutan channel tuh. Kelanjutan channel tuh apakah, nah, akan vakum selalu sampai pire-pire channel kareh ataukah tege kare video akan upload? Nah, doakan ih lah akan subscriber dengan viewerku, viewer ike kute kan. Iya. Semoga ike tuh mungkin minggu-minggu jituh kalau lah ike handak nampa video te mengenai ya situasi wayah tuh lah. Iya. Je melanda Palangkaraya khususnya kan. Melanda itah tuh kan wabah jitu. Ya, wabah jitu. Dan kelanjutan te, ike tuh selalu akan berlanjut meskipun ike terkadang kareh misalnya sewaktu-waktu ije due bulan te upload video. Tapi tenang, ike terus upload. Upload terus ike. Pokoknya tege, ike terus upload. Pokoknya ela ketun tinggalkan channel Lewu Palangka te, karena selalu tege ih kare video-video te. Selalu nantikan lah, kute lah. Ya. Amun ketun dia sabar, kare DM ih. Jadi kalau mau DM ih, tege kare mana. Iya. Kare akun, kare Instagram ike. Jadi te selanjutnya tege dia rencana bara channel YouTube Lewu Palangka atau collab dengan channel YouTube beken? Nah, Hong Palangka tuh. Oh, khusus lah, khusus lah. Iya. Tau lah nyut nyut ada channel yang tahu. Oh, tahu. Terus kawal kia. Ya, memang sebenarnya bakawal pang iki dengan kare ewen anu hura-hura lewu, dengan ewen Bomeh, dengan ewen Agau, je lagi trending-trending itu kan Agau, kita bukan hari lomba Raja TP, Raja TP kan Agau kan. Iya wi, mantap ewen lah. Ya, selamat akan Agau lah. Jargon operasi. Raja TP lah. Raja TP. Nah, tapi memang tege pengelanjutan iki te, rencana iki sewaktu-waktu handak mimpi dengan collab kute. Iya, bujur. Mungkin kare episode berlanjut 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 kute kan dengan ewen. Memang tege pang, jadi kare ikei te memang berteman baik ya, bahkan itu te kan ikei sampai kumpul sama-sama youtuber mereka nih te melai orang kata nah. Iya. Melai. Gerakan Dayak, Dayak kok. Melai narai itu, darah berudak kan. Iya, darah berudak lah. Pokoknya darah itu lah. Kareh anu tege ikei nulis itu lah. Ya, tege ada link yang beda. Nah, udah ingat-ingat ya. Gerakan Pemuda Dayak lah. Pemuda Dayak. Memang, ya lanjut lah. Iya, iya, iya. Iya. Kan memang rencana iki te memang tege, tege kareh te kan iki melanjutkan anu collab iki dengan dibikin. Ya, kare ide cerita te seru-seru kea. Seru-seru. Pokoknya nantikan ih. Ide kisah te. Pokoknya akan menghibur kare uras pahari, uras subscriber tuh lah. Iya. Yo, jadi kute ya berarti akan kare penasaran ketun kan jadi terpenuhi kute ya. Nah, selanjutnya narai sih, kan tuh tege wabah itah tawan kan virus corona. Iya, iya, iya. Covid 19. Ya, Covid-19. Melanda huang Indonesia te sekitar bulan Februari Maret lah, sampai Palangka te sampai kena lockdown kan itah. Lockdown. Iya, lockdown kan. Jadi narai sih menurut Mama Sultan tuh corona te, kilen ampi je sepengetahuan Mama Sultan tuh kan? Iya. Narai corona te? Corona tuh nah, corona kah? Beken gara-gara. Oh, beken lah, beken. Indu Rona aja tuh. Oh, jadi Indu Rona lah. Indu Rona ya. Tetangga dengan ewen nah. Jadi kueh. Jadi mulai di pasir lah. Anu lah, corona lah, bukan corona. Sebenarnya memang wabah corona tuh berbahaya pang akan itah. Mah itah tuh kan sering balua, sering ka kueh-kueh. Bagawi lah. Bagawi, yo. Khususnya kan bagawi itu. Mahining endau. Sepatah dua patah dari Mama Sultan. Sapelek due pelek. Sapelek due pelek kalimat kata nah tentang corona. Jadi menurut Mama Sultan narai tuh peteh akan masyarakat, akan subscriber itah? Subscriber, masyarakat dan semuanya lah. Ya. Je nonton video jituh lah. Masyarakat nih ya, nonton tuh. Nakuri kah, narai kah? Ya. Yang je hindai lahir kah? Je hindai lahir kah? Mungkin aja te nah. Iya, iya, iya. Iya. Anu akan ketun, amun ketun balua te selalu jaga jarak. Ini ya. Anjuran pemerintah. Pemerintah te dia mungkin nampa ketun pehe. Iya. Nah. Mun motor kalau berdua, tau lah. Amun bamotor badue. Iya. En, en PSBB mana tau lah badue. Ya tau. Nah, wayah tuh mungkin ada PSBB aja lah. Iya. Nah, mungkin tau ya wayah tuh. Ya, ije ikut kan kejau-kejau gitu kan. Ije napa bak mana argo di kota-kota kan. Ayo, bujur bujur, tau ya ide bagus. Ya bagus. Nah, cuman kan masyarakat tuh ya harus pintar-pintar ya lah. Ya harus jaga jarak, social distancing lah. Iya. Social distancing, hapan masker. Iya, bujur. Ela dia mingat manyau lenge. Gitu. Te, rancak-rancak manyau lenge. Bara luar huma mandui. Ya, bung ke sungai kute. Oh, dia lah. Ela, ela, yo. Ya, mandui hong huma masing-masing. Ela hong uluh. Ela rumah tetangga lah. Kena catok tetangga kan gitu kan. Iya. Jadi mungkin kute lah. Amun balua te ya harus pakai masker, social distancing, patuhi aturan pemerintah. Ya, gitu lah. Ya. Ya. Tuh ih lah dialog atau wawancara itah dengan Mama Sultan. Ampi video jituh kia dadakan iki manampa tuh. Ya, dengan persiapan ya. Mangat anu ya, mangat informasi akan ketun ih. Waktu lah, waktu. Kita nampa video jituh akan informasi, akan subscriber itah. Ya, ya bujur bujur. Oh iyo. Hindai kasene aran kuh. Oh, perkenalkan helu, iyo bujur, arangku nah Irfan Kurniawan. Ie tuh bagawi, tau lah masih kagawi. Oh, tau ya, Bang. Ie tuh bagawi melai rumah sakit daerah Beliang. Iya. Kute gitu nih jadi. Te kesibukan, makanya kare editing-editing foto anu te, video te. Sebenarnya ie tuh kan sekolah te kesehatan, cuman ya itu dia peralihkan untuk teknik-teknik pengeditan kute. Nah. Iya, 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 iya. Iya. Kute lah. Jadi kita nih nonton bara awal video jituh. Pendek ih pang video jituh. 2 menitan lah paling dia. Ya, 2 menit lah. 2 menit lah. Jadi ya kan. Iya. Akan menyampaikan akan ketun bahwa kita dia vakum tapi masih tetap berlanjut. Ya. Tapi kita malah itu ya kesibukan lain, je nampa iki dia upload video. Iya. Nah, tapi tenang, iki minggu-minggu jituh. Minggu kota sekalinya. Iyo, iyo tuh ya lepas kuota lah, iyo tuh jual kuota je murah yo. Iya. Amun tege jual kuota je murah, DM lah kurang. Komen lah. Komen. Ya.